Why are looking across the river? Ke ŋu lɔ run across the river? Ke yen, bäk ke dhɛɛr, dak tïŋ tɛ̈n, wën gɔ̈ɔ̈r bï thik, awɛɛr ya raan luööm, ku raan ë cɔl Atany Wɛk, ku ka röt thiëëc, ee kunu kan, këdïït cït kan, lɔ raan akaal, Juba. We cuk bɛn lor, we dhiac we piŋ në G Media, ɛn ë Jaan Deŋ Ciɛŋkɔ̈u, ku na kököl bï bɛ̈n tënë ë biäk de kamandït de Bor, raan wën ë tɔ̈ ke cï cɔɔl, ke yen ee kamandït man yen tɔ̈ ke ye Lëŋgëlith ye cɔl Guest of Honor. Yen ee Doctor Kuyok Abol Kuyok, man tɔ̈ ke duŋɔ̈r de akut de Ministry of Education, ka General Education. Atɔ̈ ke raan töŋ ë kɔc wën ë cï cɔɔl ku luel ayen, në kamaan kuɔ nïïm kedhie ke yïn ka tɔ̈ ke yïn bï ŋɔ̈ɔ̈r në ye jam yic. Acï bï luel cï man adë ke raan töŋ ë kɔc cï piɔ̈ɔ̈th bï miɛt arëët, ee tɔ̈ dhël ke raan wën bï lɔ Yerul, ku ka tɔ̈ ke cï bï teem kɔ̈u cändhenë, ku bï në cɔ̈t wën adë ke cïn kɔc ke Bor Youth Association, ka Bor Community Youth Association ye cɔɔl, cï man adë yen ke bï bɛ̈n në jam yic. BCYA, BCYA, oyee, oyee! Jonglei, Jonglei, South Sudan oyee! Honorable Doctor Martin Elia Lomoro, Minister of Cabinet Affairs, Honorable my friend and colleague, Felix Hassan Zakaria, Minister of Wildlife, Honorable the Deputy Speaker, Awerial Almong, Deputy Governor of Central Equatoria, His Excellency Lokodu, Paulino Lokodu, all the leadership of BCYA, the organizers of this very important event, Jurako Chukwuereben, including our chief, our chief Malak, don't know where he is, the paramount chief, Wagacha Komos village. Ɣɛn piny cï ruu, piny cï cuɔl. Ɛn nɔŋ wek kadiäk, wek kadiäk apath. Watueŋ, an cï puɔ̈u miɛt apɛi. This honor, this privilege cï looi ɛn. I was supposed to be in Yoro today, but when I got the invitation from the IEC, wɔ council, ë la Yoro. Ku luɛl ɛn, I must attend this. And I think it was a wonderful decision, Chairman, lakin ba bɛ̈n tïŋ. Wo, kɔc aa ke tïï. Why are looking across the river? Ke ŋu lɔ run across the river? Ke yen, bäk ke dhɛɛr, dak tïŋ tɛ̈n, wën gɔ̈ɔ̈r bï thik, awɛɛr ya raan luööm, ku raan ë cɔl Atany Wɛk, ku ka röt thiëëc, ee kunu kan, këdïït cït kan, lɔ raan akaal, Juba. Luöi Bor. Yen Bor, they always lead in these things. And I think you have taught us a lesson. I have not seen some members of parliament. And I'm sure he's worried because Kenya is very big, I think, for the MPs of the area. Wek, you have shown leadership. You have shown leadership. Ku panda apath. Ɣɛn an cï cath apɛi, an cï lɔ Madiŋ, an cï lɔ everywhere in South Sudan. And when I look at youth, I see the future by panda. So message yen tueŋ an cï puɔ̈u miɛt. Ku message yen number two, wɔ ca lueel, an bɔ̈ ë bandaai, wɔ ca tïŋ acä kueŋ nyin. That wek, you are an organized community. And you have to stay like this. Lazim ba mol, because kë bɛ̈ɛ̈r bï rɔt tïŋ. Ënë na, bï rɛ̈t akal, bï kënë bï piath. Mana Junub bï khair. Ke wek, akëlë, cie kuany bäny. Bäny Bor, aa ŋiɛc kuany apɛi. Të duk yïn ciëën, bɛ̈t Majier, Maulana Majier guy. How they got him. And Majier comes from the same, he came from the same Payam. Acï bä la Wau, delegation from Madiŋ, acï bä la Wau. He was the province judge. Ku lɔ kɔc jam ke yen, ku lueel yïn, yïn ë görku ba bɛ̈n kɔc ba lɔ barlaman. Buk kɔc jam nïn kadhorou, 7 days, aluk, ke yen, go tiɛŋde cɔɔl, ku lueel, na kɔc ka cï bɛ̈n, e lueel dï, wala ŋö ba lueel, na cï kac ku bɛ̈n, yïn ë lɔ kɔc, yïn ë lɔ, go lueel no, kënë, ɣɛn ku yïn, ɣok anɔŋ mïth, ku ke kun ba la jam MP, ba kɔc lɔ, mëthënu, anɔŋ ka bï röt looi thïn, ë lëbï dɔm, ë lëbï mac, të yïn jam ba kac ku represented. Majiɛɛr acï bɛ̈n bɛ̈n, and the rest is history. So, Elijah Manyok, ku Doctor Thon Paul, anyɛny keek. And this is my last message. I know them. I know them very well. And acï luui ke ke. Keek aa nhiaar Bor. Both of them aa nhiaar wei. Raan ë tɛ̈n nhiaar, ee raan duön. I really wish there was an opposed candidate. Ka cï kääc. I wish that. Like when we elected Majier, when we elected Elijah Malok, he came and opposed in 1982. Bï a nhiaar, bï raan tök, bï kɔc bï raan tök. But na kërɛɛc like this, agɔɔr ëbɛ̈n, wek bäk pam raan töŋ cï tiam, ku kääckë ye cök, ku bäk supported, bï manifesto de, ku manifesto raan ë bï looi. Because ye ɣɛn mïth ë tik, të le wek yic tek, ka cï path. My other advice is for raan bï tiam. Të tiŋ wämuth nhial, stand with him. You must be the first. And I was happy Doctor Paul was saying he has got two letters. The letter of acceptance of winning and then losing. Na le bɛ̈n nhial, ke yen, you must be the first person, and I want to read this tomorrow. You must be the first person to concede defeat. Ba wämuth, ba gam acï tiam. For the sake of the community. Të mɔn cï Majï bɛ lueel, lazim bï naŋ dɔ̈ɔ̈r kɛmkua. Na cïn dɔ̈ɔ̈r, ka cï cuk ke lueel ëbɛ̈n, acï bï röt looi. Lazim bäk dɔ̈ɔ̈r. Ba ya wun lɔŋë, wala ee wun lɔŋë. Lazim bäk dɔ̈ɔ̈r ku luɔi ke tök. Yen manifestos acä ke tïŋ, ku aa brilliant ëbɛ̈n, but there is elephant in the room. Acïn raan cï jam about it. Kënë agɔɔr bäk mat ë manifesto yic. Wo panda Ariak, we have these issues of gangs. Gangs atɔ̈ wo yic ëtɛ̈ɛ̈n, whether ë Bargazal, wala ë Jonglei, mïth ku Ariak. Kënë agɔɔr bï mat barnamij yic. Raan bï tiam, lazim bï mɔ̈th wok kënë, bï mat thïn, ku buk tïŋ ë kën bï looi wɛ̈t gangs. Because gangs kë aa mïth kua. Ka kek aa future kua South Sudan. Agɔɔr bï mat luɔi BCYA yic. Then, ɣɛn abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n because piny cï cuɔl, ku bɛ̈ny Martin aba cɔɔk, agɔɔr bäk loor, yen ë kamanda. Ë kamanda ëbɛ̈n. Kɔc acï jam wël ë taalim. Ɣɛn, kɔc akuany ke Doctor Martin anhiar piny. Wɛ̈t vocational center atɔ̈ apuɔ̈u apɛi. Raan bï tiam, raan bï tiam, ee Thon, ee Manyok, aba kony wɛ̈t vocational center. Aba kony vocational center, ee këda ëbɛ̈n. Wek acï bäk also. Bɛ̈ny muk, raan cɔl Jonglei, ee bɛ̈ny path arëët, raan cɔl Doctor Riak Gai Gok, agɔɔr bïn bï kɔc ke, ku buk akuma de buk supported. Acan bï ka wën cï ke lueel, yï security, ku jɔl aa ka juëc bï ke looi, bï röt looi, agɔɔr bïn we kɔc, wok siasin ke tɔ̈, members of parliament, bäny ë baai, shabab, BCYA, kɔc ke Riak Gai Gok, ku jɔl aa akumada en, wɛ̈t bɛ̈ny Salva Kiir nhom. Because kënë na cï loiku, ku kɔc ke baai acï lɔ tueŋ.